Isor bai khe chung no Bible sal palao naima somoi kaham ri mi se. Akhe bo Bible sal palao thing yo chung sinnangmo kbangma bthaima rao tongpai. Abo no se tini yo chung kremen kremen khe srai srai khe chung salai nai se. Akhe thaihama no chung rom ye salaima khe bo se Bible no nosto khe chung yagmo. Mano, thainima khe Bible deing yo phrung hamya phrung yagmo. Thaithamma khe Bible ni baoh ye thoinai bai thoi krai rinai rao. Akhe thaibroima khe Kaubru Bible chini thing yo brekhe souhphaiphi, brekhe pho o son ching yo souhphaiphi. Akhe thaibama khe Bible sal palao thing yo chung kma kma, akhe buktui buktui Bible mtang no chung poremna, mo no chung tini yo salai nai se. Akhe thaihama, Bible no nosto khe ni chung yagmo. Taising yaphang wo Jisu Khristo no khathoi ye ruhphrehnai rao bosi 100, 200, 300, 400 ni bsing yo bangma tongpai. Akhe bo se Roman sorkar ha tui tongmo ba, Roman sorkar ni ha tuinai rao khe bo Jisu Khristo no ruhphrehnai rao no khe bang naisleh ou. Mangmai ya sing khe brao se Roman sorkar ha tuinaiha no chini Kaisar sei, chini Caesar sei, chini Isor sei, chini Chubagra sei hing ya mo panda wo. Chubagra Jisu Khristo no khui le keha pho Chubagra ya hing se khathoinai rao khe hing. Abo no gingsa ye se Roman ha tuinai rao khe bo Christian Jisu Khristo no ruhphrehnai rao no brang kosto la ou, tong kekto khe ou. Keha keha no khebu satung wo phrang ou, muiku bai khe ye satung wo phrang ou. Akhe Nero le ma khe khaoh phi hai sing khe, hom cham khe se saokhaoh ou bini bagan no se. Hing khe bo rao no kosto khemo thaohphi ya, brang joto suh soimo boi rao no bo se ba saokhaoh ou. Abo dei khe naituh naituh ye sa ou. Hing khe bo dei khe ongmo ni saoh khe chung si ou, sbo sbo ni saoh wo ongphi thanng. Nero ni saoh wo ong ou, akhe Decius hing yagnaiha ni saoh wo pho ongphi ou, akhe Valerian hing yagnaiha ni saoh wo pho ongphi ou, akhe Diocletian hing yagnaiha ha tuinaiha ni saoh wo pho ongphi ou. Brang se Christian rao no ruhphreh khaoh ye mtoi khaoh ye brang ni joto suh soimo rao no pah nosto khe khaoh ni hing ye bang saohthaihmo se. Bo se Isor ni yak se tong mi ni khathoi khaoh ma mi joto suh brang nosto khe chung ruh, asuh jora nosto khe chung ruh, asuh jora wo se abo khathoinai rao hing taoh le chung bo no soikhaoh ya hai sing khe, bo no chung soi ya, soikhouh laruh ya hai sing khe, copy khe ya hai sing khe le, bo le pah saopai hing na le hing se bang copy khemo sahka, copy khemo saomo, brang sao ruh, jang brang soikhouh ruh, sao ruh soikhouh ruh khe se bang tham ni saopai mai ya khe se tham se, Isor bai khe drao laruh se. Akhe brang soikhouh lamo manoi rao khe khe bo noreing khong lekha khe blah khemo rao aro brang soikhouh phi ou. Abo thaohphi ya muiku rao brang soikhouh laruh phi ou. Akhe hatuh rao wo hloungthai rao se brang soikhouh laruh phi ou. Abo ang sa chungmo nai di, Isor ni kau no brang bsa jora nosto khe chung ruh. Asuh jora se Isor ni yak se abo no drao ruh mi brang nosto khe pai mi ya, saopai mi ya se tham. Bo se, jokhon abo Roman sorkar, Roman sorkar ni ha tuinaiha Constantine hinaiha bosi 313 wo Christian dormo no bung yachaoh thanngmo ni sing yo khe, abo dei khe Christian rao no le kosto la ya nung thanng ha. Abo dei khe Christian rao ni soimo boi rao no le sao ya nung thanng ha. Are hing phi pho thainima bo no sung si ma khe bo se. Mang thanng hai sing khe, taoh khe abo Bible ni yo se phrungmung hamya bangma phrung thanng ha. Hing di chung si ou Bible no le smai kcham, Bible no le Hebrai kau bai khe si ou, smai kta no khebu Greek kau bai khe si ou. Hing khe abo dei khe no, abo kau Hebrai bai Greek kau ni se taoh le bang ma khe sing khe Latin kau wo tuikhlai ou. Mi Latin kau khe Roman sorkar ha tui tong phuh ni somoi yo official kau se, abo official language se. Abo ni baoh panda wo se taoh khe Latin kau bai khe brang tuikhlai ou. Hing khe chung si ou Jerome hing yagnaiha. Jerome hing yagnaiha se bung Latin kau bai khe Bible tuikhlai ou. Hing khe abo kau, abo Bible no taoh khe Roman mondoli yo tong ou. Arphuh somoi yo khe tre mondoli juda juda, denomination juda juda, hing khe Roman mondoli chouh si ou. Hing khe abo dei khe no abo Bible no Roman mondoli yo tong ou. Abo Bible no bo se je brouh Roman mondoli ni mpha, father ongnaima bai, Roman mondoli ni mthoh ni houhgra akhe teacher, phrungnai rao, nai rao chouh se abo no ma ho ma pore ou, akhe tre lugo rao le ma pore ya se ong thanng ha. Abo ni tate wo se bangma phrungmung hamya pho phrung yag phi ou. Hing khe bo dei khe sa phi ou. Abo Roman ni kau, Latin kau se Isor ni kau hing se yachaoh kau phi mi sei. Hing khe abo dei khe no je abo father rao le tma khe phi hai sing khe, abo lugo no brao ni icha khe teinai hai sing khe, brao ni tola wo teinai hai sing khe, bodei khe se Bible sa tong ou, bodei khe se Bible phrung tong ou hing se phrungmung hamya gbangma phrung thanng sei. Abo phrungmung hamya gbangma ni bsing yo thaiha ma khe kma nang se se. Abo khe bo se sorgo thanngnai panda wo certificate paimai ou hing se phrung khaoh mi. Mami taoh keha suh se Jisu Khristo no khathoi ya mani thoi thanng hai sing khe, khathoi ya mani thoi thanng hai sing khe, bini achaimo rao se abo bini baoh panda wo certificate se paimai ou hing se abo Roman mondoli ni father rao, houhgra rao phrung thanng. Hing khe abo ni khe no brang rang gbangma chu ha. Phrungmung hamya ong ye thanng se abo dei khe se. Akhe abo phrungmung hamya ong thanngmo ni baoh panda wo se keha John Wycliffe hing yag naiha. Bung khe Oxford University, abo Roman mondoli bai khe raisamo se, Christian ching yo raisamo se abo. Oxford University, aro master se bung khe, professor se. Bung khe Bible no ma pore ou. Abo ong khe ba, tale kmang thai sing khe, ihi, bo Bible ni kau ba, joto lugo rao pho sinangmo slei, hing ye bung chung ha. Abo dei no, bo le Roman ni father rao chouh ya. Akhe je lekha kmai rao chouh ya. Akhe master rao chouh ya, tuiphang rao chouh ya, bo pore ma le, bo le lugo rao pho ma pore nai, tre member rao pho pore nang ou hing ye bung bchi ye, choungnang ye se abo kau no English bai khe bung tuikhouh ching se. Akhe bini loge yo gbangma bini satro rao bai khe bung tuikhouh ou. Bung tuikhouh, abo tuikhouhnai dol rao no khe hing yo lolach hing yagphi ou. Hing khe abo dei khe no gbangma tuikhlai ha. English bai khe tuikhlai ha. Bo se Roman mondoli ni houhgra rao abo no deng cha yag ya. Ja se cha yag ya. Abo ni baoh panda wo se bung no mthoi ni bo saohthaihmo se. Bo se bung no khe raja drao tongmo ni baoh panda wo mle mthoi mai ya ha. Hing khe abo dei khe no bung ayu pai ye no bung thoi nang ha. Are hing phinang pho bung thoipai ye, yakgu wo tma khe hai sing khe, abo Roman mondoli ni houhgra rao asuh khe gingsa mi bini mkring no kusa khaoh ye se, abo mkring no se brang sao ye se, bo brouh le Roman ni tuimungma phrungmo bai khe kthayama tangmo sei hing se, brouh ni buskang wo sa ye se, bung le, bini phola le udarmai ma kroi hing se brang se sakhaoh se. Hing khe abo John Wycliffe ni deing yo no gbangma tre Bible rao pore pai ha. Aro phinang pho abo Roman mondoli ni brouh rao je abo no pore nai rao no khe thanng ye se ruhphreh khaoh ye brao no se tong kekto khemo bai khe se khe ye brao no se kekto kosto lakhaoh ya. Abo ong se brouh rao Bible se ma pore ya. Pore ni saohthai ruh kekto khe ruh se. Hing khe apho mang thai sing khe abo John Wycliffe hing ye naiha ni samung bukcho no yakgu wo tangphi ha. Khe bung dei khe mkhari ye tangnaiha, Bible ni kautma no lugo rao sinnang ou hingnaiha bini mung khe Tyndale hing ou, William Tyndale hing ou. Bo khe, bo se saisa, bo se rzabama molo. Bung kma khe hai sing khe Greek ni bung Bible tuikhlai ha, English wo tuikhlai ha, abo dei khe Hebrai kau ni bung chi, English wo bung tuikhlai ha. Akhe bung no tuikhlai yag panda wo brouh rao gbangma cha ya. Hing khe bung pho chung no bo Isor ni kau le Roman ni houhgra rao chouh si mai ya. Bo le joto lugo rao pah si yag naima se hing ye bung choung ye, mthaoh yagphi pho no, abo no se bijra manoi dei khe se, bung kma khe hai sing khe, deso manang wo thanng ye, rong bai thanng ye se bung khau khau ye se, ri bai dul ye, ada khe manoi yo da ye khe se bung baoh ha. Hing khe tre bini pho ma pore thou hing ye. Bo se abo no mai yag thanng khe ba, bung no kma khe hai sing khe, Roman mondoli ni phrungmo bai khe kthayama ni samung tang mi hing ye se bung no rom ye se. Kma khe hai sing khe, bo bung le ma thoi nai sei hing ye bang kau msao yag ye, thongla wo brouh ni buskang, joto suh member rao ni buskang wo thongla wo kha khaoh ye, hor bai khe saothaih ye bung no mthoi yag ou. Bible ni baoh panda wo, Isor ni kau baoh panda wo bung no saothaih ye mthoi yag ou. Aro phuh sao tong yag phuh wo bung kauthaiha samo tong. Abo kau le tma phi khe, O Isor, O Chubagraha, bo England ni raja ni mkoih nung khulao phai di. Hing ye bung sa ou. England ni raja ni mkoih nung khulao phai di. Mkoih khulao phai di, mungma le phola ni mkoih khulao phai di, bung pho abo ong khe se bo samung kaham no buskang tam thaoh thou. Ma se bung khe England ni se. Arphuh Roman mondoli le hama nang wo plouh thanngphi ba khe, abo raja rao pho se Roman mondoli ni tola se ma tongpai ou. Abo dei khe se Roman mondoli bai khe ye abo England ni raja nungma se ma sao nai, ma sao se, ang bai se bung samo ma khe, William Tyndale samo ma khe, nung bini mkoih khulao di. Hing ye abo dei khe se kmang thanngphi ha sing khe, yakgu wo khe Isor ongnai no ma khe phi. Bo William Tyndale ni khorang no khna mi hing sa ou. Bosi 100 yakgu wo khe abo England ni raja Roman mondoli ni kau no la ya ye kma khe sing khe, bung Bible no English bai khe bung tuikhuh, tuikhlai ri ha, bung tuikhuh ya, tuikhlai ri ha. Abo English Bible no hing yag ou KJV, King James Version. Taoh pho kaham ma se abo Bible tuikhlai yag mi. Nai di, Isor se yachaoh mi. Arpho ang samchumo khe Isor ni kau ni baoh panda wo se, nai di, brouh rao thui ri ha, bo ni khui ye pho tre gbangma tongpai ou. Isor ni kau ni baoh panda wo bsa jora brang saohthaih ha, phaing ri ha. Ba, ma hing kau. Hing khe abo dei khe ye thaibroi ma khe taoh le chini Kaubru Bible pho chini souhphai ha. Bo Kaubru Bible souhphai ha, bo ni baoh panda pho no brouh gbangma rao saohthaihlai ha. Akhe saang chouh ya, gbangma no prarthana khe khuhlai ha, saohthaihlai ha. Abo dei no Bible sal hing ye tini yo chung palao mai ou. Hing khe arphuh ro ni bsing yo tre saohthaih kuhnai, saohthaihmo sahka, saohthaih kuhnai khe chini khasouhmo Reverend Soron Kumar bsa se. Bung se bini klomtoi khui ye, bini phaing ri sing ye, bung saohthaihmo ni tate wo se tini yo chini Kaubru Bible sal chung mai ou, chung bung no brom ri nai se. Chung brom ri nai se. Mang bung saohthaihmo panda wo, tre din bo saohthaih ou, tre din bo prarthana khe khuh ou, are phinang pho bung taohsa ma saohthaihmo panda wo chung bung no brom ri yag nai se. Abo dei no chini smai kta maimo khe chung si ou. Borsi 1990 ni sal 11 September tal wo abo brang smai kta no publish khe ha, baihkhouh ri ha, Sabual mondoli yo. Hing khe abo dei no abo no thaohphi ya se, smai kta bai chouh thaoh ya, smai kcham pho nang ou hing ye chounglai ye se, abo no brang samung no raisalai ye, tanglai ye se, abo smai kcham pho no yakgu wo khe baihkhouhphi ha. Borsi 2008ma January ni sal 20ma sal wo khe Aizawl wo brang uchih baihkhouh riphi ha. Abo dei khe se nai di, Isor ni kau no saohthaihmo bai khe, klomtoi khuimo bai khe, tini yo baihkhouh ri se, tini yo chung Bible sal palao mai ou. Akhe bo Bible sal palao thing yo chung bo no ma si nai nou. Bible sal palao thing yo chung bo no ma si nai nou. Nai di, Isor ni kau ni baoh panda wo saohthaih ye tangnai, thui rinai, klomtoi rinai, phaing rinai chung brom ma ri nai. Akhe abo ni khui ye taohsa chung brom ri khouhma khe Isor no chung brom ma ri nai se. Mang mi bung se drao ong sei. Brouh rao saohthaih phinang pho Isor se naisoingmo ya sing khe maha pho samung cha ya. Isor naisoingmo ni tate wo se tini yo Kaubru Bible baihkhouh ou. Ang bai chung bo no brom ri na. Akhe bo Bible sal palao thing yo Bible kau tang pore ye Isor ni kau sanaima mtang rao gbangma tongpai ou. Aro bsing yo boro khe chung tre naisuhkhui ye pore khouhma rao se. Abo le kma hai sing khe, dophi ni ma Timothi, bsung sung 3, mtang tang 16 ni sing yo tang 17ma. Akhe Isaiah, bsung sung 40, mtang tang 8ma. Jeremiah, bsung sung 15, mtang tang 16ma. Nehemiah, bsung sung 8, mtang tang 8 ni sing yo tang 10. Akhe Roman bsung sung 15, mtang tang 4ma. Akhe Jehosua, bsung sung 1, mtang tang 8ma. Akhe Phnuh Sbangmo, bsung sung 1, mtang tang 3ma. Akhe Kuare Rchamung 100, akhe Kuare Rchamung lombo 119, mtang khebu tang 105ma no chung pore mai ou. Akhe bo ni deing yo Isor ni kau chung salai mai ou. Hing khe abo dei no, phai di, bo Bible sal palao phuh wo chung chini Isor no brom ri na, abo thaohphi ya se, chung bo ni baoh panda saohthaih ye tangnai rao no pho chung uaingsouh na, akhe brom ri na. Khakchang.